Ñanderu ñanembo'apyka ko yvypy, juruakuéry oenoi yvy América he'ia rupi jaiko aguã, pero ñande jaikove'i. Ñande, jurua ovaẽ e'ỹ mbove, ñande nañanemboriaúi. Jareko heta mba'e, ndoatái ñandevype jurua ou e'ỹ mbove. Jurua ou rire katu oñepyrũma ndajaiko porãvéima. Heta oĩ va'ekue ñandevype ka'aguyre, ndoatái ñandevype ja'u va'erã'i. Yva'a, mba'e reirei'i, cho'o'i aramigua, pira aramigua, ndoatái va'ekue ñandevype, aỹ katu aramive'ỹma. Juruakuéry oumavy, ñande jaiko aguã'i Ñanderu omoĩ va'ekue, ha'ekuéry tema oipe'apa ñandegui. Ñande mba'e'ỹramo rive ñanderereko che vyáramo. Juruakuéry ou ague ojapo 500 años. Ñanderereko vaikuepa ague, ñandereja peteĩ mboriau'i rami ñandereja ague, aỹ peve ha'e rami oĩny. Teĩ aéma ndajapái, jaikove'i poteri. Ñanderu Ñamandu oremopu'ãmaramo, ropu'ã ore, roporai'i, rojerojy'i, roiko aguã'i, ore ra'y ku'i rikuái porã'i aguã, roikoa'i rupi roiko porã'i aguã, rojeeka'i ka'aguyre, ra'y apyre, roiko porã'i aguãre, rojerurea rupi roporai'i, rojerojy'i. Ñanderu aéma ko yvypy chembo'apyka imboyvyramo. Opyguarã'i rami aéma rire va'ekue arojapychaka añete rupi. Che aikuaa mba'e mba'émapa ojepacha ñandere, mba'e mba'evépa ojepacháta. Oikóta, che aikuaa Ñanderugui, Ñanderu aéma chepy'a recha, chepy'a rupi omoechakãramo aikuaa che ha'e ramigua. Che ajerure añetegua che mbarete ame'ẽ aguã kyrĩnguépe. Jurua rováire omba'apo, kopy añeteguáre ipu'aka jogueravy aguãre che ajerure ame'ẽ fuerza, Ñanderu, ñane ñe'ẽkuéry toipytyvõ ñandevype. Mbya ore kuéry, guaraniete va'e ore mbya, mbya ore kuéry. Pende katu ore roenoi jurua ro'e. Pero aỹgui ramo ya juruaete vaiko, ko ñane retã, ñane retã yvypy ramo juruaete vai ndapeiko vaima. Lo mismo, heta peteĩ ore teĩ rami, mbya rami vaima avi pende. Tataendy Ñanderu oguereko. Ha'e va'e katu ya, añeteápy ñande jajerorovyukache'irã. Tataendy añeteguápe jajerorovyukache'iramo, tataendy omba'aporã ñande retére. Tete'ire omba'apo. Tete reko achy'i, ja'ea rami ñande. Nda'evei ete'i va'ére ñande jarojapychaka Ñanderupe. Tataendy rovapype jarovyuka'i águi ha'eve ju aguã va'éma tataendy ave. Ñande ñaenoi, Ñanderu voi arami ñaenoi. Jajeupityuka'i. Ñande jajeupityuka'i. Tatachina katu, ñande ja'ea rami, ñande jaiko porã'ỹre ñanembojerojy, ñande rive ve'ỹ marãnteko jajerojy, ha'ekuéry ñanembojerojy ramo mante jajerojy, tatachina, ñande rupity jerojy, mba'e jaupity porã ko ñande py'a omongu'epa, ha'e rami ñanderereko. Ha'e peteĩ katu hachyete'ive tui. Ha'eve kuri okueratáramo okueráma. Ha'e añete katu ya tataendy rovyramo ha'eve. Tatachina jeko ñande. A veces ko amongue ára pyau ovaẽre péicha pytũni. Kuaray ndojepe porãima tatachina, pero ja'e va'e amboae Ñanderu remimoingo avi rã teĩ jepe ñande, ha'eve guive'ỹma ko tatachina ja'e ñande, péicha tatachina. Mba'e ko ko petỹnguáre omanda va'e, japitávo pe tatachina ja'e, ha'ekuéry oguerekói. Tatachina ñande jaiporu va'e, oipytyvõva py oĩ ambue. Tatachina omba'apo'ei a'e, aỹ ko ñande pavẽ omba'apo va'e kuery joorami e'ỹ oguereko trabajo, ha'e rami aipy ñanderu kuery gui. Kuñangue oiporu'i aguã, ha'e va'e hembiporu'i ae ma, ojeupe oiporu ramo, ñande jaiporu ramo lo mismo, peteĩ rami ovale, porque mokoĩve ete ñande ñambojerovia va'erã meme, kuñangue remimbypu, pe ñande avakue'i remimbypu, ñambojerovia va'erã joo ramingua rei apy, joorami e'ỹ re. Ha'e katu hera'i oĩ ae ma, hera oĩ ae ma, mimbypu kuñangue remimbypu pe oĩ hera'i. Mba'e ko mimbypu aipy ñande ae jajapo va'ekue e'ỹ, ñanderu voi mba'e rami ojapo ñande kuñanguepe, avakue'i pe. Ha'e rami gui ñanderu apy py oiko guyra'i oñe'ẽ, opaichagua rei. Uru, avia'i, ha'e guyra'i ha'e ramingua. Ñanderu apy oiko, ñe'ẽ rire aipy ñambopu ñande. Ñande jaiporu ae ma, kuñangue'i rembiporu sagrado, ha'e rami ae ma katu. Takuapu jajapo. Takua tuicha gui, ñande tuicha. Oĩ, oĩ raẽ, jajou rivy jaiporavo'rã, takua porã'i ae ma jajapo jaiporavo'rã, takua ipererĩ rerĩve'i gui jajapo, ha'e rami ramo aipy ñande. Mbaraka ko cinco'i raẽ ente ma ñanemba'ete va'e inchã. Mba'e ko Ñamandu, ha'e peteĩ oĩ. Ha'e gua'y kuery omanda ja'e a va'e katu oguereko irundy. Gua'y omanda ja'e a va'e, ha'e ramingua irundy oguereko. Ha'e reve katu cinco oĩ. Ha'e rami ramo rima cinco ñamochã. Ore ñande ko nda'ei ñande rive ñaaprende ñande rive cualquier cosa gui. Ñapensa vy rive jajapo e'ỹ, ha'e ramingua jareko. Mba'e ko ñanderu ae ma py, ha'e rami ñanemba'e porã'i oenduka, omombe'u, ñande ko ñaendu. Mborai'imi oñeendu va'ekue, ojapychaka'i py oñeendu va'ekue meme mborai'i opia'i. Ha'e rami aipy, cualquier mborai'i ha'e rami. Ñanderu omombe'u ramo py. Pero ñanemba'e porã'i ñanderu gui mante jaikuaa ta. Ha'e e'ỹ ramo mamo gui jaju ta jaikuaa ñande. Chee ma ha'e ramingua ajou aỹ, ñande ñañembo'ete'i py, ñañembo'ea rupi japorai'i va'e. Nda'evei ma ramo ya aỹ ñandererovy pa ma pe jurua kuery. Oenduche ma, oikuaase ma ramo. Ñande ñandereko riju ñañomi rei rekove aguã nda'evei ramo mapy chee peicha ajapo. Aỹ ñanderupity pa ma jurua, ya oikuaase ma py mba'eicha ñañembo'e va'e pa, terã pa any rei jepe ko oikuaase ma. Ha'e rami ndajaechaukai ete 'rã ñande ñanderu jaikuaa ñañembo'e va'e ñandereko. Ko aipy peicha ikurusu'i oĩ. Ñande jurua pa mba'eicha pa oenoi 'rã jaikuaa e'ỹ py ñande peicha ñamoĩ kurusu. Ha'e yma katu ata yma peve, yma ñaneramoi kuery oikuaapa ma voi raka'e. Yvytu porã je irundy'i oiko. Yvytu porã irundy'i oiko. Ha'e gui opaichagua rei yvytu oiko va'e katu ya amboae rive ma pono ha'e ramingua ñandererovy irundy yvytu oĩa rami ae ma py ko va'e. Peicha joacha'i. Upea ko ha'e, ha'e ramingua rei nda'eve'ỹi avi apy, porque japorase ramo. Jurua oikuaa ñanderu, ñande jaikuaa ñanderu. Pero ñande jaikuaa e'ỹ ramo teĩ ko joarupi e'ỹ merami ñañembo'e. Ha'e rami mokoĩve rei ñambojerovia teĩ, ombojeroviase vy ñandereko tove tombojerovia. Oiporuse'i tove toiporu. Ore ndoroguerekoi rombopara va'ekue, oroikuaa va'e ayvu año'i ma oroguereko. Ñanderu py, Ñanderu oiko e'ỹ mbove ñande ndajaikoi. Ñanderu mae py oiko, ha'e ma ojera ypy va'ekue, Ñamandu Ru Ete ja'ea ñande tenonde, Ñanderu Ñamandu Ru Ete tenonde. Ha'e va'e ma ñande jaikuaa ramo, jaikuaa e'ỹ ramo mba'eicha pa oiko, ndajaikuaai. Ndapeikuaavei ma aỹ gui nga'u, ndajaikuaavei ma, yma ramo ko omombe'u mbe'u raka'e ñaneramoi kuery ramo jaikuaapa raka'e, teĩ aỹ gui nañaenduvei ma py'ỹi ramo. Yma guare guare re ima'endu'a va'e nañaenduvei. Ipopyte, ha'e va'e kuaray meme kova'e, kuaray meme kova'e, kova'e. Hechakãmba, ja'e porãse rã, Ñanderu hechakãmba rei va'e. Ha'e vy opu'ã ku'i ma va'e ojapychaka ojeupe mba'eicha pa oikota. Ha'e ae'i ndoikosei py ha'e. Ha'e vy ma gua'y ru eterã, gua'y chy eterã ha'e opopyte gui ma oikuaa ombojera'i aguã. Ha'e py ombojera ypy'i. Ombojera ypy'i vy Karai Ru Ete ombojera. Ha'e gui ombojera ju Jakaira Ru Ete ju. Ha'e gui ma Tupã Ru Ete. Jakaira, Tupã Ru Ete ombojera. Ha'e va'e ma Ñanderu ombojera, ojera mingua meme. Oayvu, ijayvu Ñanderu ayvu ombojoja. Ha'e kuery oñe'ẽ re ma oguereko. Gua'y ru eterã, gua'y chy eterã oguereko. Ha'e vy mae py ko yvy py, oyvy ruparã re ma ojapychaka. Oyvy ruparã re ojapychaka ma vy, ja'e, ojou ju ma mba'eicha pa yvy rupa, yvy oñono aguã ko rupi. Yvy rupa oñono aguã oikuaa ma vy ma ha'e guetã gui voi py ogueru yvy. Peicha opo'i py omboapu'a'i heruvy. Ou Ñanderu tenondegua, ou pindo, pindovy ja'ea ramingua omopu'ã. Omopu'ã vy ma ha'e va'e re ma peicha yvy'i ogueru va'ekue'i ombojera'i, ombojere'i peicha. Ha'e va'e gui ma Ñanderu opyrõ pyrõ'i yvy. Peicha opyrõ pyrõ'i py rive'i ombotuicha raka'e yvy. Aỹ yvy py jaikoa javive rami ma ombotuicha. Ha'e vy mae py yvy oñono vy, ja'e porãse rã, aỹ gui lunes ja'ea ramingua, ha'e va'e gui py oñepyrũ raka'e. Ja okaru kue nomba'apovei, ja okaru'i. Oo ju ta ma guetã my. Ha'e vy Tupã ombou ma, Ñamandu mba'e ja'ea re ma, gua'y ojokuai va'erã, pero yvy py jurua kuery pe heko mbo'e, he'i vy ombou ichupe kuery, ha'e ombou rire jepe alguno ndogueroviai vy. Oayvu ra'anga'i etei ma ombou jurua kuery oayvu. Peicha yvy py ikuai rire jepe Guu Ete amba oupity ju aguã ja'ea rami vy, oeko mbo'e aguã ra'anga etei ma ou rã jepe ndogueroviai. Ndogueroviapai.